Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Alhamdulillah, kita masih pacak, apa namanya, berjumpa lagi, puk jak di jauh. Mudah-mudahan kita selalu dilindungi Allah, selalu dibimbing Allah, dan keluarga kita, anak-anak cucu turun kita galonyo menjadi anak soleh soleha yang pacak membanggakan kita, baik itu di dunia ini maupun nanti kita di akhirat. Mudah-mudahan mereka menjadi bekal tabungan kita nanti di akhirat menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita kinak lagi ngaji, nah, ini kita buka surat 8. Surat nomor 8, Al-Anfal. Ayat 2, 3, dan 4. Ayat nomor 2, nomor 3, nomor 4. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا. لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Sadaqallahul azim. Surat Al-Anfal, surat nomor 8, ayat nomor 2. Sesungguhnya orang-orang yang beriman adalah mereka yang apabila disebut nama Allah, gemetar hatinya. Jadi Allah enjuk tahu bahwa di sini jemo beriman nian itu, kalau disebut Allah, dia gemetar. Ada rasa takut tu. Kalau ini kejadian dulu, ada sahabat Nabi, dia kalau buas aus di situ terkenal. Pokok terkenal nian dia tu, preman daerah itu. Buas aus nian, sampai Nabi be takut. Cuman kalau disebut nama Allah, gemetar hati, takut. Nah, ini kalau ada rasa takut dalam hati kita ini, ini masih ada iman. Beruntung itu. Oi, takut aku. Ngeri nih, men melala ini terus hidup nih. Nah, itu iman namanya. Oi, takut aku. Ngeri nian. Mano amal nak katik. Nah, itu. Oi, mano anak nedo galak noakan. Itu ado iman namonyo. Bersyukur. Mako tinggal kito pupuk iluk-iluk, kito rawat iluk-iluk iman kito. Pokoknyo dia berkembang kan ini. Dia gemetar hatinya. Dan apabila dibacakan ayat-ayat kepada mereka, bertambah. Nah, ternyata mangko dia nambah iman kita ni nak maco ayat-ayat ni. Ayat-ayat Quran ini nak dibaco, mangko dio nambah iman kito ni. Nambah, nambah terus, nambah baik, nambah takut kepada Allah, nambah taat. Iman kito sebenarnyo lah ado galo, puk dikit. Cuman, men dibacakan ayat-ayat Allah ni, insya Allah dia nambah iman. Dan hanya kepada Allah mereka bertawakal. Lama-lama kalau iman lah nambah, lah banyak, dia selalu tawakal. Dia tawakal tu, apa bae berserahkan diri kepada Allah. Dia udem gawe, dia udem bertanam, ya Allah, aku udem bertanam sawahku. Lah kurawat, lah kupupuk, mudah-mudahan Engkau yang memberi rezeki kepada kami. Ya Allah, kawaku lah tebas, lah bersihkan, lah kurawat, lah kupupuk. Mudah-mudahan, ya Allah, Kau berikan rezeki buat kawa. Kau lebatkan buaho. Itu tawakal ngagi Allah. Kita udah berusaha, kita serahkan kepada Allah. Itu tawakal. Nah, dengan ayat-ayat ini, rasa iman kita nambah terus, nambah. Pokoknya, jemo sebagai manusia, petunjuk Al-Quran ini tahu jauh dari Quran. Tahu. Yaitu siapa? Orang yang melaksanakan sholat. Jadi, kalau dia imano lah ado, ditambah maco Quran, maco Quran, kalau tahu maco nanyo, kalau tahu Arabo pula bahasa Indonesia ni, dia lah ngerti masalah imano, dia semayang. Semayang tu beguyur. Pai pacak Al-Fatihah be, batak Al-Fatihah, masjid. Ui, aku nak ngikut ngagi imam, aku pacak modal aku Al-Fatihah. Bulih. Bulih bae. Ado nu mungkin pai pacak bismillah be nian, lok mano, aku dik pacak, nido ngikut. Bulih, ngikut galo. Bulih. Modal. Apalagi nu lah pacak ngaji, pacak reteman bedio-bedio, apalagi itu. Bulih. Jadi kita ngikut imam. Kita pacak tegak duduko be jadilah. Berangkat galo yang penting. Ngikut imam. Nah, itu semayang. Yang kedua, berinfak sebagian dari rezeki yang Kami berikan. Jadi, lah njuk oleh Allah rezeki, kita bagikan. Jangan dimakan galo, karena itu ada hak jemo lain dalam rezeki kita. Inilah orang-orang yang beriman sebenarnya. Lihat ayat 4-o, tokin ayat 4-o. Mereka itu orang yang beriman nu benar. Benar imano, kalau dia lalu itu. Dia selalu gemetar, nambah iman pakai ayat-ayat Allah, dan dia selalu bertawakal, serahkan kepada Allah, terus dia semayang terus, dia pula banyak bersedekah, ngajak jemo bersedekah, memberi. Bersedekah ni lain ya, bahasa kita ni kadang bersedekah ni mapak anak. Bersedekah bukan. Bersedekah ni setiap dapat rezeki, kita bagikan separuh. Ada hak jemo miskin, ada hak anak yatim, ada hak jemo minta tolong. Nah, itu. Itu imano lah benar. Dan mereka nanti dapat derajat yang tinggi. Allah akui imano, dia pula dapat derajat nu tinggi. Oh, benar iman kaban ni, ji Allah. Dan kaban tinggi derajato di sisiku, ji Allah. Di sisi Tuhannya. Dan ampunan serta rezeki. Dapat ampunan. Kita kan berdosa kalau jemonyo banyak, ada bae, sebaik-baik jemo pasti ada salah. Allah ampuni dosa. Serta ampunan dan nikmat yang mulia. Nikmat, nikmat yang mulia. Kita Allah ampuni, Allah ridho, kita pula nikmat, kita bahagia. Nah, ini. Jadi dengan ayat-ayat ini, pupuklah iman kita ni. Pupuk. Kembangkan iman kita nu ada. Dengan rasa takut, itulah iman kita, kembangkan dengan ayat-ayat Allah ini. Mudahan jadi dia, jadi Allah ampuni dosa-dosa kita nu lalu. Allah berkahi keluarga kita, rumah tangga, usaha kita galonyo. Terima kasih. Sampai di sini. Karena memang waktu jangan panjang, tahu panjang, video pendek-pendek bae. Mudah-mudahan bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.